Kesah ke utan ngerunut ruso, ruso dibakto teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso, baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napi kabar, Mang Cek Bicek? Panggih lagi sami kulo. Apo kabar, Mang Cek Bicek? Apo kabar? Panggih lagi, ketemu lagi sami kulo. Di channel Bebaso Palembang dengan Cek Prof. Di channel Bebaso Palembang dengan saya, Cek Prof. Kito maler ayun belajar kenalan je. Tapi khususnyo dinten niki, kito ayun bedendang. Nah, jadi kito masih nak bahas tentang kenalan, tapi khususnyo hari ini saya ingin membawakan sebuah lagu berdendang. Meskipun nano wenten musik, ya, meskipun katik musiknyo, ya, nano napi-napi nggih. Judulnyo niki Cik Ayu. Hasil karya dari salah sios seniman budayawan Kota Palembang. Ya. Yai Bek. Jadi lagu Cik Ayu dia dari karya seniman Kota Palembang, Yai Bek. Kulo ayun bedendang dumin nggih. Sinten gadis niku duduk di muara lawang, make kelambi biru, sewet songket abang. Sinten gadis niku yang begelung malang, make gelang tempurung, jenelanyo selengkang. Sintenlah sinten niku, kulo dereng wikan, kalu angsal numpang betaken, sintenlah naminyo niku. Mak niki kulo wikan, naminyo gadis niku, Cek Ayu, Cindo serto Ayu, wamponyo di seberang ulu. Kulo baleni nggih. Sinten gadis niku, duduk di muaro lawang, make kelambi biru, sewet songket abang. Sinten gadis niku yang begelung malang, make gelang tempurung, jenelanyo selengkang. Sintenlah sinten niku, kulo dereng wikan, kalu angsal numpang betaken, sintenlah naminyo niku. Mak niki kulo wikan, naminyo gadis niku, Cek Ayu, Cindo serto Ayu, wamponyo di seberang ulu. Cek Ayu, cindo serto ayu, rompoknyo di seberang ulu. Nah, mak nikulah, to artike dulu. Sinten gadis niku? Siapo gadis itu? Duduknyo di muaro lawang. Lawang itu pintu, muaro tengah-tengah, ya, di muaro lawang. Make kelambi biru, makenyo dio make pakean baju biru. Sewetnyo sewet songket, tapi warno songketnyo abang atau merah, ya. Tanyo lagi, sinten gadis niku? Siapo gadis niku? Yen begelung malang lah. Jadi caro gadis zaman dulu lah, begelungnyo gelung malang, ya. Make gelang, gelang tempurung, ya, gelang. Cenela, cenelanyo selempang. Jadi make sendal. Cenela tu sendal, selengkang, selengkang. Terus sintenlah sinten niku, siapolah siapo dio, ya. Kulo dereng wikan, yo aku yo nano tau, dak tau, dereng wikan belum tau. Kalu angsal numpang betaken, kalu boleh yo aku nak betanyo. Sintenlah naminyo niku, siapo nian gadis itu? Mak niki kulo wikan. Sekarang yo aku sudah tau naminyo gadis niku, namo gadis itu. Cik Ayu, cindo serto ayu, Cik Ayu belagak jugo ayu. Rompoknyo di seberang ulu, balek di seberang ulu. Nah, mak niku dumin Mang Cek Bicek. Terimo kasih perhatiannyo. Mohon maaf kalu wenten yen salah. Nano lali nje, nano lali subscribe channel kulo. Like, share, and comment. Mak niku saos, terimo kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.